بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آز چھُ سون موضوع مےٚ تہِ توٚگ نہٕ کینٛہہ، جماعت چھِ نٔیمہِ ہُنٛد۔ اَسہِ چھِ لیکھُن مۄختصر جواب، لۄکٕٹۍ شارٹ آنسر چھِ اَسہِ لیکھٕنۍ۔ سوال چھِ، محمد تِلوٲنۍ کُس کار اوس کران؟ دَپان، محمد تِلوٲنۍ کُس کار اوس کران؟ محمد تِلوٲنۍ اوس تِلوٲنۍ کار کران۔ سُہ کیٛاہ اوس کران؟ تِلوٲنۍ کار۔ سوال، بدرن ییٚلہِ رٲوی وُچھ، تٔمۍ کیٛاہ کوٚر؟ بدرٕ کَس چھِ وَنان؟ محمد تِلوٲنِس دانٛدَس۔ تَس اوس ناو بدرٕ۔ دَپان، تٔمۍ ییٚلہِ پَنُن رٲوی، یہِ ہمسایہِ وُچھ، تٔمۍ کیٛاہ کوٚر؟ دَپان، بدرَن ییٚلہِ رٲوی وُچھ، تٔمۍ ترٛوو وۄش۔ کیٛاہ ترٛووُن؟ وۄش۔ کَلہٕ ہیٖر گِلنٲوُن زورٕ۔ یُس کَلہٕ ہیٖر، تٔمۍ تَتھ کوٚرُن زورٕ سان گِلنٲوُن۔ تیُتھ زِ کَنَن دۄن میوٗلُس ٹاس ٹاس، زَن تہٕ دِتِن بٕتھِ بٕتھِ، زَن دِتِن بٕتھِ بٕتھِ۔ سوال، محمد تِلوٲنۍ کَس سۭتۍ اوس کَتھ کران؟ یُس محمد تِلوٲنۍ اوس، دَپان، سُہ کَس سۭتۍ اوس کَتھ کران؟ محمد تِلوٲنۍ اوس پننِس دانٛدَس بدرس سۭتۍ کَتھ کران۔ کَس سۭتۍ اوس کَتھ کران؟ بدرس سۭتۍ، دانٛدَس پننِس سۭتۍ۔ سوال چھُ وۄنۍ، مےٚ تہِ توٚگ نہٕ کِہیٖنۍ۔ یُس اَسہِ یہِ افسانہٕ پوٚر، مےٚ تہِ توٚگ نہٕ کینٛہہ۔ دَپان، یہِ پَران پَران کمہِ ساتہٕ چھُو تۄہہِ اَسُن یِوان؟ أسۍ ییٚلہِ یہِ افسانہٕ، دٔلیٖل پَران چھِ، مےٚ تہِ توٚگ نہٕ کینٛہہ، اَسہِ کمہِ ساتہٕ چھُ اَسُن یِوان؟ جواب، یِم ٲشناو محمد تِلوٲنِس حِصس رَسس مٲلِک لاگنہٕ آمٕتۍ ٲسۍ۔ محمد تِلوٲنِس سۭتۍ تِہنٛز ٲشنٲوی پٔرِتھ چھِ اَسُن یِوان۔ چھُنا یِوان اَسُن؟ أسۍ ییٚلہِ سۄ ٲشنٲوی تِہنٛز پَران چھِ، تِمَن کیٛاہ رِشتہٕ دٲری چھِ، تَمہِ ساتہٕ چھِ اَسہِ اَسُن یِوان۔ بیٛاکھ چھِ، اَسہِ محمد تِلوٲنۍ کھران۔ یہِ کَمہِ ساتہٕ چھِ اَسہِ کھران؟ اَسہِ کیٛازِ چھِ، محمد تِلوٲنۍ کَمہِ ساتہٕ چھِ اَسہِ کھران؟ افسانہٕ پَران پَران چھِ، دَپان دٔلیٖل پَران پَران چھِ محمد تِلوٲنۍ تَمہِ وِزِ کھران۔ دَپان تَمہِ وِزِ چھِ اَسہِ یہِ کھران، ییٚلہِ سُہ دانٛدَس تِلوٲنۍ وانَس منٛز تازنہٕ سۭتۍ مار اوس دِوان تہٕ ہُتہِ وۄتھہِ مُسلہٕ۔ یہِ کُس اوس وَنان؟ یہِ اوس وَنان محمد تِلوٲنۍ دانٛدَس۔ یہِ تازنہٕ گوٚو چھانٛٹہٕ، چھانٛٹہٕ سۭتۍ اوسُس مار دِوان، دَپان اوسُس، ہُتہِ وۄتھہِ مُسلہٕ۔ ؤنِتھ اوس بدرس تازنہٕ کٮ۪ن اِشارَن پٮ۪ٹھ پَکناوان۔ وَنان اوسُس، ہُتہِ وۄتھہِ مُسلہٕ۔ بدرس اوس وَنان، ہُتہِ وۄتھہِ مُسلہٕ۔ پَتہٕ کٔمۍ کیو اِشارو سۭتۍ اوسُس پَکناوان؟ تازنہٕ، چھانٛٹہٕ کیو اِشارو سۭتۍ اوسُس پَکناوان۔